Par mu ma. Teh um e, nang na teh. Khol at mang ta. Nang na na tau mi zranga madang bu nai hep. Selalu kini tulang ba. Lapak sang to. Nang na মানে সেবা যত্ন করা হচ্ছে। Ni sung vang mi lo ro ba na po him tek ro te. হ্যাঁ, এখন তো মানুষের সেবা করো, মানুষ মহৎ কাজ খাই দেখ। ঠিক। Nannih nan rual nan ai. Madang nan po lo, dang a. Buai kan mang le, mang ma tho dau, তুমি ma tho dau, zai tia ma tho dau nan ai me. তুমি tho dau. তুমি tho dau. Suak la ro, na yep mi ro, ba tak tua, menung para bak la ro. Patam rim cho. Patam, patam, patam. Na yep ro. Bu, bu, ai lo mi tla. Sampai ni ke kam kalau le ina. Bu, bu ke tong lo rim mi tla. Lana, sâng ni leh panga, sâng ni leh pathum tawk hen, thil hawng mi history, Sasang sungah thil hawng mi thu, ka te peri khai te hen, sung ding, iti rangah, tak nak. Nanu rang kan betul lah, ya. Nanu rang, tak tengah, tak tengah. Sâng ni leh. Kore, kore, krep talar ya. Pali. Pathum sâng ni leh pali panga. Nunah sâng ni leh, video han thlak maro. Nunah sâng ni leh kul leh panga. Kore, kore. Sâng nih leh tua kul leh pali pathum kan kal ro. Churuangah chun, a lâna 2003, 4, 5, 6, 7, sâng nih leh ni tiang hen, peli ta, peli sena to te. Sajahan khua kan hawng tau liau ah, a lâna chun, kan khua kan karbari, chun rui ta liau ah chun, kan bîk tak hen khua, Sajahan khua sungah hunbi kan rintu tu, kan karbari, upa ketua karbari. Chun 2003 liau ah, bîk tak hen kan hunbi kan dai ting mi tla lakah, a bang liau ah, chun Sajahan khua hi thungâi hen kan harsa hen, mi pam na, mi pam ding nunah kan hun le, hunbi kan dai ting liau khawm ah kan khat le, lan ram hâwi hen hun kan mang. Tumi tla liau ah kan hawng tak hen kan hunbi tla hi mang hen, kum siar hen riltu a chang mi rang khawm ah tumi tla le, tla na kan nei phah tu khawm sele, tu hun ah kan dir mi Pathian malsâwmnâk hawng kan pêk mi zârah, tu Sajahan sungah tu tla, a bîk tak hen mi nei khawm kan um bâk rawh, Pathian malsâwmnâk ting hen. Chuleh Sajahan sungah kan mi nei tla, ngun tangka khawl hen ram lakah an um bâk le, tumi zârah chun, Sajahan khua tusun ni ah kan hunbi tla hi, kum dang ah kan mang ning ah khan, kum khat ah khan kum khat, hunbi rokual tak tla khawm kan mang kho hi ma rawh. Churuangah chun, tumi tla hi Lalpa malsâwmnâk vân lei thawk hen kan pêk mi. Malaki ah kan muh chun, malsâwmnâk timi kha vân kawt kan hawng hen, Lalpa nih malsâwmnâk, na nih sâwmnâk tla kan pêk. Churuangah tusun ni hun tla khawm ah hin, kan Lai zawng tla kan suahnâk zawng ah, mi pakhat hâwi hen, mi nih mi thum tiang, kan pawi rokual tak tla chu mang kho kan um hi, Lalpa malsâwmnâk tak tak asi. Tu chun Pathian zârah, Laimi nih kari tla khawm um cho, kari khawm kan hunbi rokual tak si. Chun hi lung in saktu le kari neitu tla hi, a bîk tak hen, Lalpa malsâwmnâk tak tak asi, vân lei thawk hen malsâwmnâk. A har chun bazar khawm ah minute 2 minute 3 hen kan kal le, tu le har tla, ti le khua lakah, kan hunbi lakah, tu le har mi tla khawm, thutthiam le thutthiam ṭha tak hen um lo le. Kari neitu tla khawm hi khua dawhtirtu nan si. Chun lung in saktu tla nih lung in hawng kan sak piak mi tla khawm hi, khua hmêlṭhattirtu le khua thangṭhattirtu asi. Churuangah chun, pakhat le pakhat nih kan thil nei tla hi, a malte hen kan si chun, Lalpa malsâwmnâk. A lâna 2007, 8, 12 kar tla kha, hunbi kha khawm nuam tak hen kan mang kho lo, churuangah chun kan pânnâk ruangah. Tu lam chun Pathian zârah na insiahtu tla khawm tam tak kan um. Tumi tla hi malsâwmnâk Pathian nih an kan pêk mi asi ti theih hen, mâi lei kâp khawm ah kan hunbi kan mang ding hen, hi ruat hen hun kan mang ding mi lakah nuam tak ah hi ngâ kan rokual dawh le, ṭhathat tak ah kan mang khonâk ding hen, mi nei le misiah tla nih hin bawmh mi, thazâng kha sungah din ei ngaihtuahtu, din na ngaihtuahtu tla khawm nih, tu chun Pathian zârah lâwmh thawngṭha kan nei lo rawh. Churuangah chun, kanmah zawng tla sinah, a bîk tak hen lâwmthu pâk ti kan in zut na. Pathian hun ni tla hi kan mang dingnâk asi rawh ruangah chun, a bîk tak hen mipi zawng tla, kanmah pawi asi ti theih hen, aho khawm nih thinlungnâk maw, kan thinlung lakah nuam lonâk maw nei lo hen. Tuah din le ei an hawng tuah mi, kan nungâk kan tlangvâl, kan têpi thiliau, tlangvâl leh nungâk tla, te an thinlung rita ni khawm, ka tan hun lakah hin, thase tak hen din le ei ding mi sum la tla zawng zawng a phut an lâk na, tusun ni khawm ah hin, pandawng ei sawk lo kan nei, mûk in sawk lo kan nei, kawrtai tla khawm ka pâk lo hen, tusun ni lawk tiang hen, nuam tak hen mipi rangah din le ei phal tak hen, hinah, nanmah ṭhatnâk leh nanmah tisuahnâk ruangah kan hunbi tla rokual tak kan mang mi hi, a bîk tak hen Sajahan khua, committee leh KNP, committee NY tlangvâl tla tisuahnâk ruangah hunbi nuam tak kan mang kho hi, Lalpa Pathian min hen, nan zate sinah lâwmthu pâk ti hen, a dawng sun tiang sinah lâwmthu kan zut na. Kan hunbi din ei tu hun kan dawng liau, a hawng kal lo mi tla nan hawng kal hen, hi din ei tu ni lakah hin, kan rual tak ah kan zawng kan mang khonâk ding hen. Tusun liau lam chun, kan hunbi hi dawng a dawh, kan duh ngâi khawmsele, hâwi hen din ei tla hun a kal pâk lo ruangah, hun leh tuting tlawm nih hun nu rangah ngâk lo ruangah chun, kan hunbi chu siang lo khawmsele, tusun ni thawk hen lam chun, kan hunbi chu lâwm tak hen ka sa a dawh ruangah, din ei, din hun kip tuah mi lakah, a bîk tak hen, ning bîk lo hen, hi ka hai mun theih tla hen, tuah din ei pêk liau si, nan hawng kal hen, kan din kan ei tla min chun din hen, unau zawng tla, Pathian min hen, kan lungrualnâk tla hi kan hawng lâk chio ding kan theih tawn na. An nan tawng lo mi tla an hawng lâk ding na ka u, an thantu tla sinah, an thantu tla khawm sungah in khawm, bîk tak hen mipi din le ei tla pêktu tla hi a harsa mi asi. Bîk tak hen tusun chu hinah lâwmthu sim duh mi chu, Tar pei pa, sumak pa Ruang Nun, ruang nan ka dang ko, Ruang Nan Sa nan ka dang ko. Thungâi a sal kan hun ti pa lakah a bul thawk hen tu tu tiang, din ei tuah le, ti pa ei din pa din ni ruangah ta suak, Ruang Nan Sa sinah lâwmthu sim. Hi kan sumak pa, mithal, a mêl khawm a ṭha, a taksa khawm a ṭha, a put le a ṭha, put tiang ah. Thungâi hen, hi kan Ruang Nan Sa, kan sumak pa hi, a rianṭuan le a changdan tla, mipi rangah ṭha tak tak hen, din le ei pan khat nih khawm, a rak tiang hen, mipi din le ei ding mi tla ngaihtuah hen, har tak hen ṭuan ruangah, hi kan sumak pa Ruang Nan Sa nih ka sa rawh si. Tusun ni chun, bîk tak hen hi kan hunbi dang dawng ah chun, ban der maw, zei maw, nawt ding mi tla khawm um lai, mi khawm hi, KMT member khawm nih nan hawng bawmh na par ding. Chun mipa tla khawm nih, din le ei tla a rin chun, ban der tla khawm nan hawng tu mi dawk ding hen, mawhphurhnâk a dawk tiang hen, kan theihnâk suahnâk tla chun, theihnâk suah tak hen hun hi kan thlah liam lai. Tusun ah kan din le kan ei ba kan thawkpiaktu, Pu Ramnithang, Pu Patteng, tuah an pêktu an um ko, an nei lo mi zawng tla an hawng lâk bi ma u. Tusu kan thawk pêk na asi. A lâwm, buh ei bi ma u, buh an nei lo mi an lâk bi ma u. Pawi thimtu, masa mi ni nuak tlangvâl tla nih pandawng le lakphak kha an ti tuah rih. A hawng mi lo la rih, pandawng le lakphak an ti tuah rih, kumin ah nan din la, nan ei kho ding hen.